Aku kona ocho jai bu. Serkar apa tadi ya? Uma kona. Akuga, aku chenen takma. Ingku chenen takma le. Dina aku ingku nunggu ya. Uwi gele, gele la ya sisa nanti. Nang ngecek. Yung hobi yo bat sebelah. Nang ale chape kung senyum. Kada man. Bisi temi ram le. Apa kan nang aku sa angan kon ngan ba tim tingulin. Sap to nap sap. Sap to nap. Ai, manong, manong, manong. Sa pho. Di biyang mo. Botan pemikain pe. Galen. Galen. Yau laka. Itu bi. Agak ada, agak ada. Potong kecil, potong kecil, iya.